ผมมามั่ง ระวังนอน ผมมาดี อย่าลืม เอานำเจ๊ไป แบ่งเจ๊ไปมั่งกัน รอง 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 ต่อ ต่อ ต่อที่รอง รองกาต่อที่รอง รองกาต่อที่รอง นำ รองกาต่อที่รอง รองกาต่อที่รอง ขึ้นมา เอ้ย มีรอง เอ้ย รอง รองกาต่อ ดำโต๊ะ ลง พวกตัวลง พวกตัวลง ดำโต๊ะ ลง ดำโต๊ะ ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียวนะครับ ดำได้ไม้เดียว ขาวกรมการปกครองปีนี้นี่ น้องกวาลูก ตาโคมนั่น นี่ที่พิบูล ได้ไม้เดียวครับ ดำได้มา เนี่ยนะ ดำได้มาเนี่ย ดำได้มาเนี่ย เก่ง ไอ้มาตัว ดำได้ไม้เดียว เอาต่อหัวไหมครับ ต่อหัวไหมเนี่ย หัวจนต่อหัวไหม ต่อหัวไหมครับ แบ่งเนอะ ดำได้ไม้เดียว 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 เอา ไปไว้ไหนดีกว่าเราเลย อย่าลืมตัวเอง ไม่ต้องฟังมัน เดี๋ยวจะตัวว่าง ครับ ปกครองปีนี้นี่ น้องกวาลูก ตาโคมนั่น นี่ที่พิบูล เป็นค่ายฉลามครับ 12 นาทีครับ 12 นาที